Anmgbianev av, kunda iyol. Kunda iyol gbog gbog. Kunda mo iyol shighe ne hegen. U se lu ungwan angwe, u se lu ungwan alam. Se Tiv mba kpen. A wua iti. Sha mimi ya kwagh ne ngee. Sha mimi ya kwagh ne ngee. I nenge foto u ôron shin inya u kwase la a lu vaan ve gem shin IDP camp i ve lu. Ve kaa fa kwagh u er ga. I de ve gema iyol a ve, ve due tsam. Ve nôngo ya ve na iyol a ve msaanyol. Ka ti gbenda môm kpa pe ve da ker msaanyol pe gen a gbango ga. U yan ican môron, ka we hide u za, u da nenge pe iyange i lu a gbe a woo. U wan a lu vaan, u za wer a logo ya, u da ku kaha, u de u za ya, u da zua kwagh, u de u va mgbaa kende shin atse, u na wan a gbe a woo. U fatyô u gbihi ne sha nengen nahan ga. Nenge imba ikenger i kwase la a doo sha won la. Nenge sha iyol been i kwase la a bee iyol, man nenge ikenge na i lu. Na lu er yange lu a bee iyol ga ya, ikenge na ya i lu nena? Anmgbianev av, i kunya kôr, i kunya kôr a tar Tiv. Ken tar Tiv, ônov Tiv, anmgbianev Tiv, mba refugees. Se mough se za ken tar u orgen ga, ka ken tar Tiv se lu ye, se hingir kpan, i kôr se kpan ken tar Tiv. Sha iyange i nyian, m due ka mliam m lu vaan ye, anmgbianev av. Mba ve nenge mo, mo lu lamen a gbede hen kwagh ne, ka mliam m lu vaan ye. Ka zamber m zamber gbidye ne ve. Ka gomna tseegh ga, ka commissioner tseegh ga, shin ka senator tseegh ga. Se kpen yilan mbanati, se mba anmgbianev mba ken tar Tiv mba ve ne mba governor ya. Man or môm ngu bughun zwa sha kwagh ne ga, m ngu gbidye ne ve yilan anmgbianev mba vesen man uter av mba ve lu ken line ne, a mzamber ne, lumun ya mough ne sha. Tatu a Nigeria shio, a tar Tiv shio, yange ma u fatyô u zan shoja ga. A ya wou shio, ka iker ka Nigeria, a Nigeria shio, Benue ne lu ga. A Benue shio, Tiv a lu ga. A Tiv shio, ya wou ne lu ga. So yange ma u exist ga. So kwagh mban ne cii ka kwagh mba kuma wou ma u kpe ku u lu kura eren tom sha mi ya. Se mba u generals. Anmgbianev av, se mba u brigadiers, se mba akaa ne kpin ken tar Tiv mba ve er tom Aôndo a wase ve, ve kpe ku utya ga. Mlumun u sha mhôôn u Aôndo ngu sha a ve, ve kpe ga. Ngu a ka tahav ou ya u za ken tya ve gbo kôr u ga ga, anmgbian wam. Ka mlumun u sha mhôôn u Aôndo u a lu sha we la, ya na ve ya gbo kôr u ga ye, ka sha kwaghfan wou ga, ka sha kwagh gen môm môm ga, kpa u ngu a tahav hemba governor. Anmgbianev ase mban ne, ve zua ityough ya mba a tahav hemba governor, ve zua ka ityough ya hemba governor. Ve seer sha governor kua sha ior mban ne, ve mough sha ka tar ve, yange ne kura Nigeria. Zan zan hegen kpa kwagh gba ken Nigeria, ya fatyô gba pe still a yila ne. Er ne mem tom i de ne va lu ken tar Tiv nahan kpaa. Sha mimi a mba wuan tar Tiv. Ka ki kwagh u ne tôô uma u ne ne er cii je la u kuran uma mba ior a property, ne nôngo u eren kwagh la, se wuese ne, se kure ne ve. Kpa hegen tar wen jimi cii, ungô ene man nenge ngô kwase la, kua nenge ve lu shin camp ve lu her la, ve lu tindi ne maa nengen ga. Anmgbian wam, anmgbianev av, ne mba ne lu ken shoja, man mba ve retire ken shoja cii. Aluer se nenge ya, anmgbianev av, ajiir agen ne kwagh la ngu nahan ga. U bua sha u za hii Makurdi a, NASME kpa ka Makurdi a lu ye, 72 kpa ka Makurdi a lu ye, ka shoja, Navy kpa ka Makurdi a lu ye, Air Force kpa ka Makurdi a lu ye, kwagh mbagenev mba ne mba mba yilan ne ne cica, ka Makurdi tseegh i lu Benue ye. Ior mban ne ka ve lu iti ya. Sulu akaa wa lu ken mbayev mban ne ne keng keng. Mbaaferev mba van va nyôr mi nyôr, kpa sulu akaa lu keregh. Ka tsô ka ve fa ya, lu ve za ta tya sha ior mbala ya kwagh ve kure, fin ve i bee. Aluer i fatyô u ne mi u barrack môm shin wan veren ken Zaki Biam, shin veren Gboko, shin veren dire ken ga kpa, na jighjigh mer shoja ya ka ve lu a wan kaan mbagenev mba ve yilan mba u battalion mbagenev mba ne ne. Na i da ver ma pe ve lu heregh. Aluer gomna, ne seer sha gomna man, gbenda ugen kwagh ka nôô taver ya ka i ker gbenda gbing. Insecurity va nyôr ngu soo kwagh pe se ker gbenda gbing. Man kwagh ne ngu ken Benue State. U ior mba ne na cii ka Makurdi, mba ne ne cii ka Makurdi, Makurdi, Makurdi Benue. Man ior mba kpen ôron. Na m ngu nengen mer gomna, ma ne due sha, ma i seer sha gomna kua mbagenev mba ne, ma i nger kwagh, ma a nenge doo ya, federal government ma a ne ya sha zayol wase, ka zayol u zayol wase je la. Ka nahan ve m nder nyian m lu vaan ye, kunya kôr. Or u nan nenge video i mama la, a lu vaan her a ngulule a ku ican, man nenge imba ikenger i doo sha won la. U nenge ga, u ma lu free, ma lu entertain ior, ior ma ve zuan a kwagh. Ken mliam a vaan a vaa kpa ungwa inja ikenger a i doo la. Ken mliam a vaan a vaa kpa ungwa ikenger a i doo sha wono. Ka Aôndo a ne se kwagh la ye. Ve a tôô tyev va kera soo ye kwagh la a lu ga ye. Se ka lun ken kpe iyol ga ye. Anmgbian wam, m zamber ka mliam m lu vaan ye. Ne nenge doo ne, a ne mba ne lu a tahav. U ne nôngo ya se wase, saa anmgbian wou nana kpe ga. Saa ter u a wua nan ku utya ve fa we wua u ga. Saa any shi relation wou wua ga. Orbuter kaa, if you are not infected, you are affected. If you are not affected, you are infected. U nenge ga, i lu oti je, we kpa kwagh la i lu. We kpa we casualty. Ka tu ka oti, u ka ti ve lu yan cha ye. Anmgbianev av, ne nenge doo ya. Ne nenge doo ya, ka zamber m lu zamber ye. M lu zamber ne zamber. Ne mba ne lan ne lu ken shoja man ne hide Aôndo kura ne, mlumun sha mhôôn u Aôndo kura ne lu uma heregh ya. Ne fa gbenda i ne kaa ve ka i nôngo i kure ityav ya. Saa num a nôngo ga. Kpa aluer ne ker gbenda ma, ne ker gbenda ma i samber a kwagh ne shin i nôngo, sha kwagh u nôngo ne i nôngo i ve. Ve va ken tar iti ya se kure ne ve. I de kaan er saa gomna ga. Ka gomna tseegh ga, anmgbianev mba m yer heen mba ne ze shoja man ken police man ne lu nahan cii, ne mba gbing. Aluer ne zua ityough, man ne nger akaa shin inya vough vough ne wa ve, ma ve fe la gomna kpa ne u er tom sha mi. Man ne mough sha ka zamber se lu zamber ye, i wua iti kuma igen ga. Kwagh ne ngee yum. Kwagh ne ngee yum. Hai. M fa i me ôr ga. Mba tor ka i vihim di je. Ve i ne ve m lu ôron nahan, m ngu zôhôn a zôhôn ve ne ga. Ka mvihi u vihim la i ne ve m lu ôron nahan ye. M fa i me ver shi me lu ôr ga. Hai.